Јакшылар, кӱндӱлӱ нӧкӧрлӧр! Бӱгӱн десе 20 май, 2023 јылдыҥ амыралта кӱн. Мен десе бойымныҥ велосипедимле ары-бери амырап, јорыктап, спортом заниматься эдип, кӧрӧр, кандый мышцалар качать эдер керек. Тууку ол ондо одынды белетекойон не. Бу мында Австрияда ондый ӧнӧтийин социальный одын берип турган не коомой материальный положениеде јаткан билелерге, улуска. Мен оны ӧнӧтийин соктырып јатырым, кӧрӧр, бу мында, бу јуукта кӧргӱзейин. Бу мындый где-то 1 метр узуны, 90 сантиметр. Бу мынайда кӧрӱнип турган болбой. Вот бу агаштарды десе, породазы бу агаштыҥ дуб ла база та кандый да породалар не, кезиги мягкий материал не, кезиги десе твёрдый не, дубтар десе ол кату не. Пихтага тӱҥей база бар, тополь мында јок не. Вот оноҥ бу мындый агаштарды тууку ол ондо кӱндӱ јерде не, кӧрӱнип турган болбой, бӱдӱн поленница эткойон не. Ол ондо одынды десе ӧнӧтийин мен слерге кӧргӱзейин, ондо кучалакойон сутункалар јады. Вот ол бу мындый одынды десе јокту улуска ӱлеп турган не. Оноҥ кажы ла сельсоветте бу мындый десе одын салгыштар бар не. Оноҥ бу одынды мында уурдабай турган не. Мында видеокамералар, мында вахтёр, сторожтор јок не. Социальный государство дегени ол бу мында не. Мен санаама кирет туру, мен Кырлыктыҥ депутады болуп турарымда сходторго уголовник Байрышев мактанып туратан: «Је мындый јокту улуска одын берип турган». Эмди мен билбей турум. Кан-Оозы аймакта, Кырлыкта, анчада ла Јабаганда, Усть-Кумирде ол эмезе тууку ыраак Антарадоновтыҥ родиназында, Келейде не. Ондо коомой материальный положениеде јаткан улус эмдигенче меге ондый комыдал эдишкилеп турат не, санаама кирет не. Одынды ала албай турган не, одын јанында не, бу мындый агаштар чылап не. А кезерге орустар бербей турган не, нениҥ учун десе не. Ол Келейдиҥ, Моты-Бажыныҥ улузы не, олор алтайлар не, а Усть-Мутада лесхозтыҥ представительствозы бар, та кандый да кичинек ишмекчи улустары бар не. Кан-Оозында лесхозтоҥ десе алтайларга одын бербезин деп не. Јӱӱлгек ороон чы ма орустардыҥ не. А нацмендер, как индеецтер, одын ала албай јаткан не. Бу мыны мен слерге ӧнӧтийин кӧргӱзип јадым не, бу мындый одын јеткил не бу ороондо не. И мында кем де оны уурданбай турган не. Јакшы јӱрӱгер, «Австрийский алтаецке» подписываться эдеер, лайктар тургузаар, оноҥ јаан сабарды мынайда ӧрӧ эдигер.